Waama diggoona beetote shuchchetino aade dabbechina'oot Kafi Televizhiinochi and gooro Decha haaneena'on yecha giddeton haaneena'on giddona toshina tookkiya gammota Saamu'eel Qoccittaanem. Haaneena'o waanno beshemmona gaawe gawaaton koberiyoona maccoon gaachecho tuniyoona kotte tuumiye yameena'on daachecho tuniyoch ubbiyona shuuno qaammotinon Deech dubbiye mikkire kexo architem. Mikkire kexo 4nne guude 11nne natti 3nne kote injoon geddite Beeteliyem immiri. Deech dubbiye mikkire kexo 2017 maari natti 4nne guude 11nne shuune goore 3nne kote injoon gedditem. Ebi kote injoona 2017 maari natti mikkire kechi gawaate riippoortoon ello, gawaate naochi shuune riippoortoon ello, nalle kechi riippoortoon ellona barbare mooshina otoommoch ihaate maaco beshiitem. Mikkire kexina'o keejjetaate qeppeena'oche ikkoona politike gide dambittinoon yeshona kuphe macce keroon xiishiyo demokrasiyawe shafirona gallaame qeejjunoon uumiyona maccon qoodiyechona gaachecho tuniyoonane getona mikkire kechi inde yaa'aniye nooneno doono Abaate Ambi gettitonem. Deech dubbiye mikkire kexo ebi sheeroona biichichet gidon tatona keyoyich 2017 baajete natosh gawaatet inde inde shuune na'on qoppetem. Xoobosh danet Deech dubbiye inde qeejjech doono Wondu Addemi biritocha, macce naochi uumiyoon xiishoona ebomono gallaame qeejjechoon biishoch meet shuune na'o shuuniyoon biritonem. Gallaame qeejjo daqdaqoona tiibeto beete, poolise koore kexoona, fiitina, firde kexoona, bi daqdaqoon beetina'one, ebooshich gallaame qeejje irteena'on no maccoochon biishoch no hammaa beet kaatteena'o beetete gin, are daggooche shaahiyoch and gallaame qeejjo oogeti irtoona qeetino shalligimoche ikko no wodde kaalti beeto gommi irto. Ceeche irto, aachi irteena'o tii beetina'o beetete, wotta taato, daqdaqoona booshin, wochoch bi hammi beet herecho beete, shaahiyoch anda aachi irtoon biishoch, gacci katemoch, ame ucce maaco aallone, ebotta, woraafe taato, koonjo mi'i, ebi aacon, katanoona ciichi maccoch, gaacochi moch bi qanni beet kanneena'o beetete, ebe besheta ando, oogeto mo ooge aacino beetete, ebooshi ya'o qaawihe, shaahiyoch, gumaaco, moodiyoch wotta, kocci gette beet ya'o shuune ciite, shiimaaco ya'e ciite, gum geto, maankiri bune, dane xaa'och hameexi, ya'o beete ebotta, 50 persento bishaggit kaatteena'o beetete geton. Ebich, ebooshi daqdaqoona, taate iqoona wotte beet wocheena'o, no maccoochi gallaame qeejje shappeena'oon, echeena'oon, xeppe uumen tookki yeshe beet echeena'oon, wocheete beet shalligeena'o beetete. Ebe besheta gallaame qeejjo koore kexo no hammona, goorona biishe imocha, beet moyina'oon, no ciinna, poolise koore kexoch, aqaabe higgoch, qeejjoch, bi daqdaqoona, no macco gaache bona ebuwa beet moyina'o toommoch, kaate ishitteti echeena'on wochoona, no hamma beet moyina'o, gaawetina'one. Deech dubbiye mikkire kechi inde yaa'aniye nooneno doono Abaate Ambi pooqodona, mikkire kexona shuuneet gawaatona koberet daacheena'oon biritonem. Ikonoominata ammemmona, gamnona shuune beet ya'ina'o beete, ya'ina'o maccon ibaarita shuune beet ya'ina'o beetete, mutiyo mo beete, moodiye kilastero beetete, meeti xuggeena'o shuune beet, uumiye shuuneena'o beetete. Aroommono, doyoonona no ami gaatena, and gamnona, booba gacci xuggoochi shuune beet doye yaaneena'o beetete, hini hosteelooni qannaye getena, gamnona arooch macco bedda ibaareetena, shuunebe shuuneena'o beetete betere, doye xurittinooni deewoch, maccon ibaariyona, gamini dubbiyo bejetoona dega, desharobbe maccon beddaana, ibaarita gamnona shuune beete getone. Iwonona tune gaatina, andini gooroch, hini gooppiye biyo gamnona, macco toommoch andin amiyoyo, amiyo gitone yesheye bi halliyacheemmoch, hini aachi qobbobbe, shaco maccon shuurarikki aachi qobbobbooni kotiyacheemmoch shuunebe shuuneena'o beetete. Meeti shuuneena'one, yaw, keje gattonona, shuune beeto getone. Xoobon qoodeet dubbiye mikkire kechi naayina'o immit qoyitona, bekket daacheena'o gallaameena'o tunon tiijjichi, dabbim gawaatoch boono qoode henon kecheemina'o tunon biritetem. Ando maache maacoona yiichi shappi shuunoon, xeenoona shappiton, doyoona shappiton, goyona shappiton, tsexxite toommoch shappi beeton. Hiniche gidde beet iriportoche cotet moyon, hiniche iche musane mesretoona, daamiye, toociyoch, tawo taa dirsho beete, baro bi dirsho beete, ebe eramba 2018ch, daggamaani, cote ani shuuno shuuneye, no dubbiye mikkire kexoon aaf kechito tuneye, ya zoone daqqoochina, teshallaamo bi tunemmoch beddaa qicemmone ne gibino taa beete. 2017 maarooch beeti yamooche 10 persentoon dicitine bi yameeto. Dicitine bi yame. Bi yamooche giidata macce qaatoon wochooch gii beeti shuunoon shuunooch beemaachin kolidiro shuune beeti xugge kolidiro shuune beetina'o aalle shuuneena'o and jimmiroona gaawetina'one. Ebooshin no gamichi'iina gaawe shuuraaroona gaawe daacho bi deemmoch gamicha shuuneena'o beetete beemaach yaw hini ikonoomi mooshoona andoona hini beemi aaxxoon, beemi aaxxoon gabiyoon beemi aaxxoon kettiyo hakkemmo gamichi gochi'iina gabiyooch giddi gaate beemi aaxxo bi kettemmo. Ebich ando maccoon teknoloji gaacheye, teknoloji gaacheye gamichi gaawe daacho bi deemmoch ebi no koonjo imo immi'ina shuunooch no yamiti yamo beete. Injooch dubbee mikkeree kexoonaa dubbee gaawaatee sekteree kooree kexina'ooch 2017 maaree natti gaawaatee ripoortoo giddeta yaatewo giitem xoobooch Deechi dubbee taatee ceekkechinoonaa Bilxiginnee Paartii gattee kooree kechi wulleenoo doonoo Asraat Addetii, xuggee mikkeree kechi ya'aanee nooneena'o, mikkeree kechi naayeena'onaa baree qoodeeshi quxina'o daneteetem. Shiishindi katamooch diiddaaroona kocee'ii mixoonaa xuureshee shuunooch giitti gurmaasheena'o daachechotune bee boono wommon getteteetem. Katamee qeejee interpiraayizee yuunitoo bi qoodoona gattoona kottetti shuuneena'on gamichooch Koonjooyi Maa Shuunee beetottinoono malleteetem daakkeshe qoobeet. Shiishindi katamooch meeti gurmaasheena'o gishiishoo shingixoona daggitate interpiraayizee gattoona kociyoona shuunooch gimoona boono gaachittinoon xiishiyeetoommooch daneheetem. Ebooshichee ikkoottaam Faamili mixoonaa xuureshee shuunee diiddaaroo tunemmona no aadooch qoyitoonemmit ebi diiddaaree naayeena'o 2006 maaree natooch 6000 kaapitaaloona boono kotteeti shuunoona and daachechotune bee boono wommon getteteetem. Ebiye daakkoonaa meeti shuunaalli gurmaasheena'ochoo shuunee malloon hallii beetina'ottinoon biriiteetem. No koceeto 2006 tunemmona uuchoo noone. Yaw, noo ikkikkee qaldichi shuunee dirshoo beete. Ebich malkoona ne shuunaqqana hanaa baddaa noo shaggat mixoocheena noo shuunee ani shuunoo alloone qeenoo tuneba kontiroloo tuneba biifoo gette beetina barbaree michii shuuneena'ona mulemmon shuunaqqana arichiyoon bi beddeto lanno kotiyo ba noo kaapitaalo 6000naa no tiito, 6000naa no tiito. Shuunaa beena hanaach no beeti derejoona Yerin tookaaqqana 1,500,000 dambee kaapitaalooch hanaa shaggetoon. Illaa beeno shaggeti mooyina ootto moochena uuchoo noone arooba. And qanee saraatanyoo beete, quwaamii saraatanyoon tookaaqqana nooye maach uuche ashich shuunee iddiloon faxxaroonaa ebi baddaa shaggetoon. Hinich ta shuunaa beeto lamichi birata biratoona ta baato giccitaane. Wasanat gizo agittaane bi aafi tamaarooch ta beetona katinoo niichi kaa hini ta giito wodde aynet ta giichoo beete. Algo beete, qumsaatinoo beete, diro direesingoo, TV istaandoo woddee noo beete. Ebooshi shuunaa noo gabewo noo kechee beeto. Gabiyee shootunebaam katamee qeejee interpiraayizee yuunitoona giibeeti degoonaa dabboo amoon bi shaahi beetoo gaatoo gurmaasheena'o malleteetem. Gabiyee shaahoona shuunaa beetoone natooch natooch shuunoo muccaritaanoone. Yaw, ikkikkee caraatee na'onoo shuunoo hon wattan noochi amalee gaawoona noochi shuunee xurittinoona Boongoo tuneba besheqqi bareshawoochoo tuneba no shuunee xurittinoon beqqitina'o waaqqi getona silkoonoo tuneba ebshi gommona shuunaqqa bii noo baddata katamee interpiraayizee yuunitoo deggi beete iberoone. Yaw, no shuunoochi moonoo boyoona ciicoona ikkikke silxeneena'on teknik derejoona hiniich amaan daachiyoona zemenawi yegilloon shuunoona wodde mooyina'on nooch boon degoomina boono boyoona boonoochi wodde gaachoona ne bin no shaaggeto. Bergix wexxaanoo shuunooni kottonallin shuunoon no kottaa bee goora boonoochi degoo boonoochi gaachoo iberoon getoochina no goonooye nooch sheenooye baraanoone. Gabiyee iddilee gabiyeechi faxxaroonoo tuneba barbaree booteena'ooch beetina'ona no shuunaa beetinoon no goonoo tunaqqina boyoona degoo ni immi beena hanaa baddaa yegitina wone getoon. Shiishindi katamee qeejee interpiraayizoo, tiraanspoortoo, goyoonaa ibaadee shuunee kilaasterooch interpiraayizee yuunitee ibaadechinoo doonoo Tesemmaa Takiliim bo yuunitee indee gaboon biriitonem. Interpiraayizee yuunitoo andireena to giimmona geto guddi ikkoochee kottiqqina ceecich shaashikee beddahana shuunaalli gurmaashoon xuggi xuggoona woyina qaxin qaxinona barihe. Aree gubbi shuunoo yechiihe. Shuunoo bi yechii beeto boono qaawiti shuunee gattoona, eretto qaawitooch eretto, sheedoo qaawitooch woy kemmi xaa'oo qaawitooch kemmi xaa'oon mashaamiqqina shuunoo bi giijibeetinnoona beeto. Faamili mixoonaa xuureshee shuunee diiddaaroo and bi gami iiqqoonoo tunebaam shuunee mallee halleeqqana meeti shuuneena'on shuunee beetottinoon gettiich gubbichoo eboommi diiddaareena'on gamichooch shuunee beeti shuuneena'on xiishiitonem. Mixoona xuuroonon noona koceeti diiddaaro gaabira qoobbee diiddaaro ammo ne geti gaata no ane ichaa beeti degoo daamochooti neba no dambee Industrial Kolloojoochee ichaa beeti arichiyon daamooch daaggechoon no am gaata emiri ne beeto. Noona biin degooch woddoo qaati no beeto. Hagoor no qoppeti qoppoocheena aabbeena'on daqqo shaddinnoon gishi shingixooch kotti be, shingixoocheena dicci be shingixooch, dicci be shingixoocheena bedditi shingixooch, bedditi shingixoocheena gishooch, gishoocheena daggitatooch ii beena ibareena'on daqqo no shadditi aabbeen argoocheena gaawa eqqanno danetina'on yiichitoosh no bekkiito ebichan tooni ebichin noona. Och no beshitooch no amma betamo gaawotone bet moone bet. Shishind katame qeejje kantibeno doono Habtaamu Gebreesus boqoodoona katame qeejje daqqoona meeti interpiraayize na'o kociyoona shuune beeti na'o tunoon biriitone. Kantibeno daakkoona eboshicheno ikko faamili mixona xuureshe shuune diiddaaro tunoon malletetone. Ebi diiddaaro katame qeejje daqqoona aaf kechito tunoon gettichi biich giibeet degoona dabboono tiijjitone. Katame qeejje daqqoona ebiyaafo koce'i meeti shuuno shuune beet interpiraayize gattoona interpiraayize na'o beeti na'one. Ebi interpiraayize na'o daggooche la wossaneeti na'on ciinooch mixoona bibbiretoona shuunooch koce'i shuune beeti wodde koce na'o beetete. Ebiche ikko shaahano tuneto wonde gettemomone faamili gette beet diiddaaro la yagit diiddaarone. Wodde biichi shigiggiro na'o kaffayi be waa itinno beete. Ebe battubat bi koceto toche kotti'ina meeti kapitale na'oni halloona meeti daqqoochi shaggiti kocoone gato. Bare gurmaashe na'ocho shaahano tuno hakkiinni kocoone. La andi beeti daqqoona aaf kechiti diiddaarone. Ebi diiddaaro meeti bi daqqoochi meeti shuune mallo halleto. Wodde gurmaashe na'ocho meeti shuune halleti diiddaarone. Taate gattoona wotta meeti dego giibeetinno degge beetena ebi bi shaggitinno beete gato. Shaayooch ebiyaaf eretto icheta erettoon kaamoona daammi'ina daachito tune'i shuune wochi bitinno beete. Andi beeti daqqoono shuune bootoon beeche beetinno beete. Ebino degooch wodde shuune na'o shuune beetinno beete. Diiddaare na'o tiijji beet ceecho tuneba kemmi xaa'i yaalle irtoon kettiyooch katame qeejje daqqoona koonjoo ima shuune beeto tunoono doono Habtaami xiishitone. Eboom shuune malloon daniyaan gurmaashe na'o boono shuune qocoon shaddoona yami'i kotona gaachecho boono tunemmoch katame qeejje kantibeno doono Habtaamu Gebreesusi shalligichitone. Phiraa boshoona degeet doye xurittinoona shagittinoon shimboona Boongi doye kolleejoocha yeshe gutte qemmi na'ooch giibe yagit natti phiraa boshe injo toocite. Phire daachi na'on xephita shuune gaata doya dojje gattooch bekke beet irte na'on biishoona macce gaachittinoon deewooch gaaccimmone gettete. Tsiyoon Taaddelich daakko beete. Boongi doye kolleeje diineno Doktor Dubbaale Saale biriitoomoon kolleejo doya dojje shuunoye besheta phiraa bosho ebommono macce gaacitoommoch goonji shuune na'on gawaati beeto tunoon arichitone. Ebino keejje gatte na'ona gawaate beet shuune na'oche ikko phiraa bosho tunoon malletechi ebiyo doya dojje gattoocho tuneba macce daggooch bekke beet irte na'on kettiye qanna ooge heenicho tunoon biriitone. Yich kotta hana beddaha no gadde beet phiraa boshe shuuno ooye injo indittinoona konjo bi immi beeto doya dojje toommooch bekke beet irte na'on wushoona qaawimmi ooye beddimmi degoona dabboonon gedonoch amo yamete giit phiraa boshoone. Ebina yeshiya ta gettommona andilla no beqqemmocha woy no ciinna mocha showeti qona doye xurittinoona yeshe'i bekke beet wodde irte na'o beetete. Ebi doye xurittinooch naboo irtooch naboo tunet mooyi na'o ame na'one immon cikke deqqiteya. Ebi degoon gedoon ebi ebi yomi qiicoon imbone no getoyena phiraa boshoono degiya irtoon danoona men irtooch taate degoon imona doye xurittinoon quyabone immi shalligoona yama no gaddat phiraa boshoone. Ebina yeshiya ta besha qaabeet wocho amone, doye kuxocho tuneba halla doye mooyon bekkimona shuune beet barbare kuxi na'o boonoshi heenon taate gommana kayo qaawi yammi wocho beshiyo qaawiyo. Amooche ikikke phiraa bosho ebi aaf no gaddat phiraa boshe na'o bekki beet mooyi na'o beetete. Kechi ashe na'o boono bushe na'ochi doya dojjoona yeshi'i taate dego gaddi beetete immi shalligoon tiijjo qaawiyo. Amooche ikikke phiraa boshe na'o bekki beet mo beete, irto beemo taatoona kechi ashe na'o dabbe qayon bekki beet mooyi na'o beetete. Dojje shuunoon yaabi beet ikikke kuxi na'o boono shuwana quyemmi mooyi na'on taate gommana giddi beetete immona immi echo no tiijjimona ikikke shappe mooyi na'o beemi na'ono phiraa boshe daache na'o bekki beet qoodooch. Doya dojje shuunoon yaabi beeti na'o tune beeta. Doya dojje shuunoon shuune beeti na'o, oogooge goore na'o shaahiyocha noochi kolleejo yuniversiti bekkimmi kuxi na'o. Doya dojje toommooch konjo emiye doye xurittinoon boono quyemooch wocho besho qaawiyo gatana. Xoobe qoodechi na'o daggooche no ibbaatita na'o biriitoommon, doye goore na'o bekke beet irtoon biisho hakkeemmo, phiraa boshe shuunoon boono gaawaatimmona tunoon malletechi, andi no beet gooro showe daqqoona doye gatto giit irtooche keyooch, eboomi phiraa boshe shuunoon dabbiyo qaammo tunoon biriiteete. Boshechi konferensoni bi alamo xurittinoona tatittinoonon deewoochi giiti phiraa boshoone. Phiraa bosho giito mooche andin gooroochi iche beet dojja doye shuuno mangisto damba taate gommona waa beet mo, dech showooch beet mooyo ciinnimona wodde xurittine shappo beete. Hini kolleejoocho tuneba, yuniversitiicho tuneba, ikkine daqqe doye kexoocho, guttine daqqe doye kexoocho, beeti xure irto beet qoodooch, ebini hini beeti dojjechi na'o boono shuune yaawommona, boono dojji beeti doye hadde yaawommona, wodde bootooch giinooche, phiraa bosho gedditeete. E phiraa bosho ciinni beeto ikkinnoochena doye qoppe gommon ciinni beeto ikko beete, guttinno dojje yaawon ciinniye, keejjinno barbare qaatechi doyechi na'on Abichaniye no kicaa beeto inclusive education woyim ikkittaati ittinona dojje yaawon ciinni beeti doyee shimbee boshaa biiree shimbeena'one giito getone. Doyee xurittino wodde hinnoona showee tiqqoona duubeet mooyo beete. Wottameen showee tiqqoona duubeet mooyo and wochinnoon bi taach yemmooch wodde shuuraaro showee tiqqoona gii beete. Ebit showee tiqqoona gii bee shuuraarooch wotta bi qellichoon bi qelli heeno kaachi beet gooro hini Boongi doyee kolleejoone bee shalligootaa beete. Ebichoota gii beeti biiraa boosheena'o ebi doyee xurittinoon deewooch boonoshi qelli heeno beetoone ii beet gabootaa beeto. Hagoori natooch Tophiyee kiinee daggooch bekkee ariyaani gaawe malleena'on danetane getona gujjee ministeereeno Dokter Abiy Ahmed biriitone. Gujjee ministeereeno ebin bo getto maccee keree mikkiree kexooch danoona mikkiree kechi naayina'o tiijit echeena'och wochoona biriyoon bo immit gooroochiye. Qiyoo Tophiyee Broadcasting Corporationoochee danetone, sheqqoo dabbimmoommon giddeemmone. Gujjee ministeereeno bo biriyoona hagoori natoo oogoogee gaawe malleena'o kobereto daachoo bekketona Tophiyee kiinee daggooch bekkee ariyaanim dambittinon bi daneti natoone iitone. Ebi daneti daachooch mikkiree kexoona gabin maccoon galletetone. Maakiro ikonoomin rifoormooch no giyemmooch tuniit nabeena'oche showee tiqqee maakiro ikonoomi dihoo indittinoona tiheyit gujjee ministeereeno shuune muccoon gatiyee daakkoon eboommono gamiyoona woxxoota te qayoo nabeena'o tunoon biriitone. Qelleshee gatteena'on kuphiyooch goyoona industiriich beet irteena'on biishooch eboommono Tophiyoo akkimmi ikonoomin halloyich hakkee qayoona ebi moosheena'on biishooch ikonoomi rifoormoo qaaweteyitone. Hagoori aagetee ikonoomi IMFich shaalloona 3.3 tunemmone getaa bi kaayeto tunetaa danet irteena'ona 2.8 tunemmone getteyoono gujjee ministeereeno archiitone. Ebina kicoona aagetee giixoo hagoor 1.7ooch beddim dicoon bekkiyemmone getteyoono malletetone. Beshet baajetee natooch 8.1 dicoon koberiyoo hakkeyoon tiijjoona yechet baajetee natooch 8.4 dicoon koberiyooch yamaa shuunee beeyagoono Tophiyee gujjee ministeereeno Dokter Abiy Ahmed gettitone. Shaahee haanoona gujjee ministeereeno Dokter Abiy Ahmed maccee keree mikkiree kexooch danoona bo immit biriyoocha Tophiyeen maayi degoon qolloochee kehoona maayi bushaarittinoon xiishiyoo qaawiihe iitone. Yeyaa maataan showee bi gaacoon xiishiyoo akkachane iit gujjee ministeereeno Abiy Ahmed beshet ikkaabee natina'och baach 27 miliyoon beddim asheena'o seeftineetee degoon daamoon gettitone. Genjee gooreena'och seeftineetee degoona beemmi Tophiyee showee asheena'o boono qelloona yeyoona degooche boono qelloon kich hakkitina'o tunoono biriitone. Beshet natina'och 26 miliyoon hektaaree shawoo goocheto tunoon tiijit gujjee ministeereeno Dokter Abiy Ahmed hagoor wotta 31.8 miliyoon hektaaree shawoo goochoo hakketo tunoono malletetone. Gujjee ministeereeno beshet natooba kicoona 1.2 biliyoon kuntaalee yeyoo kicoon eboommono hagoor 1.5 biliyoon yeyoon kicoo hakkeyoono malletetone. 2018 baajetee nati baajetoo 1.93 tiriliyoon biiro tune ceenee qaaroona kaachete. Maccee keree mikkiree kechi naayina'o boono geddit 42nne kotee injoona Tophiyeech dicoona and bekkee beet iinneena'on diggenooch giijaa baajetee toommooch iyaatiyoona bi kashoone getteto. Giddet baajetoo ikonoominaa ibaaree dicoon shittiyooch hakkiimmi hinnoona shuunooch bi yechemmocho naayina'o shalligichiteete. Eritiri bi qello akkit showene giidoona Tophiyeech qeppee bi tunemmooch qaawachoone getona IFeDRi gujjee ministeereeno Dokter Abiy Ahmed gettitone. Gujjee ministeereeno maccee keree mikkiree kexooch bo geddit yibbaatoona Tophiyee bi qelloona ikke showee bi tunooche tiitoona baahiree kellee echoo giyee showeena'och shalligiyoo qaawiihe iitone. Tophiyeena bi giyee showeena'ona ikkooch shalligoo barooch qaawimmo tunoon diggenoo qaawiihe iitone. Tophiyee diggittinoon bi muccegaata woyee bi miixegaata Tophiyee yesheppaanoon giyee showeena'o miixeheete iit gujjeraano Dokter Abiy Ahmed showeech gaacoo quyemmona shunech showeena'och daggooch beeti yeshoon dabbii minnoona eboommono meqqeqqoona mashaamimmi kaattoona qaxiroo qaayimmo tunoon tiijitone. Tophiyee qeqqichimmi mooyon qayoona uummooch niyech tunoon tiijit gujjee ministeereeno Dokter Abiy Ahmed Eritiri, Somaaliyeena Suudaanee maccoo manee maccoo bi tunetooch tookkii dicoo qaawiihe iitone. Tophiyee shaciyaachan biin quyooch beddit iqqoo beete iit gujjeraano Dokter Abiy Ahmed biich sheexechina'o beetete iyichi boono aafoo ciin beetaa Tophiyee uummemmine iitone. Shuuchet noo ade dabbech noo tanaachich noo qannayi taane noo danbayito dabbit noo shaahiyeete ane noo giddi oo naattooch na tawokkayi Agitoota Saameel Qucittaane. Ich noo ade qannayi noo dabbi yemmina'one gallaami gooroot ne.